ہر رنگس منٛز چھِ أسۍ دیٖن نِش دوٗر۔ میون مِشن، میٲنۍ فِکر، ٹھیٖک چھا؟ یہِ کیٛاہ چھُ؟ یہِ چھُ یُتُے۔ ہے زبٲنۍ مہٕ ون نبی چھُ حیات۔ تیُتھ بن، تیُتھ، یِمن چشمن منٛز تھاو تیُتھ حیا، تِژھ شرم، تِژھ پٲکی۔ یہِ دِل تھاو تیُتھ پاک، کردار، رفتار، گفتار، زبان کھولکھ تہٕ پزر، کنو بوزکھ تہٕ پزر۔ جٲیزٕے یوت، ناجٲیز نہٕ، حلال یوت، حرام نہٕ۔ چشمو وُچھکھ تہٕ حلال، جٲیزٕے یوت، ناجٲیز تہٕ حرام نہٕ۔ قدم تُلکھ تہٕ جٲیزس کُن، حلالس کُن۔ اتھٕ تُلکھ تہٕ رٕژرس کُن، پککھ تہٕ رٕژرس کُن۔ ییٚلہِ ژٕ سر تا پا سُنت کِس رنگس منٛز، قرآن کِس رنگس منٛز، حدیث کِس رنگس منٛز، نبی سٕنٛدِس کردار کِس رنگس منٛز رنگنہٕ یِکھ، تجھے پھر کہنا نہیں ہے مصطفیٰ حیات ہے، کہنا نہیں ہے لوگو، جوانو، کہنا نہیں ہے، پھر مصطفیٰ کو دیکھنا ہے۔ نستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى في الكلام المجيد والفرقان الحميد. أستعيذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير. وكان الإنسان عجولا. صدق الله العلي العظيم. عن عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين. رواه المسلم، عطر الله مرقده. صدق رسوله النبي الكريم الأمين. ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين. والحمد لله رب العالمين. پٔتِم ترٲیِو پتھ کُن، برٛونٛہِم ترٲیِو برٛونٛٹھ کُن، زمانہٕ حالٕچ کٔرِو کتھا۔ اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وأصحاب سيدنا محمد وآله وسلم۔ بیٚیہِ کرٕ عرض، پٔتِم ترٲیِو پتھ کُن، برٛونٛہِم ترٲیِو برٛونٛٹھ کُن، وُنۍکٮ۪ن کہِ وقتٕچ کٔرِو کتھ۔ اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وأصحاب سيدنا محمد وبارك وسلم عليه۔ بیٚیہِ کرٕ ترٛیٚیِمہِ لٹہِ عرض، پٔتِم ترٲیِو پتھ کُن، برٛونٛہِم ترٲیِو برٛونٛٹھ کُن، وقتٕچ کٔرِو کتھ، پریزنٹٕچ کٔرِو کتھ۔ اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وأصحاب سيدنا محمد وبارك وسلم۔ الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الصلاة عليك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا نبي الله. الصلاة والسلام عليك يا نورا من نور الله، وعلى آلك وأصحابك يا رحمة للعالمين، يا شفيع المذنبين، يا شفيع المذنبين، يا شفيع المذنبين. بہٕ پَرٕ کلام حض، بہٕ اوسُس سلام پَران، یِم ٲسۍ اورٕ یورٕ وُچھان۔ یِہوے گوٚو گُستاخِ رسول، یِہوے گوٚو نبی سُنٛد بے ادب۔ ییٚمِس تُہۍ گُستاخ چھِو وَنان، تٔمۍ سٕنٛدِ گُستٲخی ہُنٛد چھُ گۄڈٕ تعین کَرُن، أمۍ کٔژ گُستٲخی کٔر۔ تُہۍ چھِو کٔرِتھٕے۔ سلام، الصلاة والسلام عليك يا رسول الله۔ اَمہِ وِزِ دٔچھُن وُچھُن، کھووُر وُچھُن، کیمراہَس کُن وُچھُن، یہِ چھِ بے ادبی، یہِ چھِ بے ادبی۔ بہٕ پَرٕ کلامہٕ، مےٚ چھُنہٕ سمجھ یِوان تۄہہِ کَمِچ تھکاوٹ چھِ۔ راتھ دۄہلہِ، راتھ شامس، از دۄہلہِ، ترٛےٚ ٹایم گوٚو مےٚ بتہٕ کھٮ۪نسٕے، ترٛےٚ ٹایم۔ جوان چھُس، تھکاوٹ تہِ چھِ، لیکن تیٚلہِ تہِ کرٕ بہٕ اللہ پاک سٕنٛدِ توفیٖق سۭتۍ مُکمل کوٗشِش تۄہہِ تام پیغام واتناونُک۔ لیکن بڑی حیرت ہوتی ہے آپ لوگوں پر کہ مجلس منٛز حٲضِر گٔژھِتھ پتہٕ مجلس منٛز نہٕ ذہن تہٕ دل تھاوُن حٲضِر، یہِ چھُ واریاہ زیادٕ أمِس اِنسان سٕنٛدِ خٲطرٕ نۄقصان۔ بہٕ پرٕ کلام، یِم چھِ زٲمٕتۍ 1917ہس منٛز۔ یِمن چھُ ناو محمد احسن احسن، محمد احسن چھُ اوسمُت یِمن ناو۔ بیٛاکھ احسن، یُس دوٚیِم احسن چھُ یِہنٛدِس ناوس سۭتۍ، یہِ چھُ یِمن تخلص۔ شٲعرس چھُ آسان تخلص۔ یِتھ پٲٹھۍ ییٚتہِ چھُنہ درگاہ اپارِ کنہِ زُکرِ۔ کُس؟ محمد مضراب۔ تُہۍ زٲنِوُن نا؟ بڑی حیرت ہوتی ہے مجھے آپ پر۔ محمد مضراب اپارِ کنہِ بسان، ییٚمِس پالہٕ پوریُک، پالہٕ پورِ بڈگامیُک جنابِ غلام قادر شاہ اوس فقیٖر۔ ییٚتہِ چھُوا؟ کُس؟ آ، یُس یہِ غلام محمد چھُ، أمِس چھُ ناو غلام محمد۔ مضراب چھُ أمِس تخلص۔ آوا وۄنۍ سمجھ؟ ہاں؟ تُہۍ چھِو ژھۄپ کران؟ یِتھَے پٲٹھۍ چھُ أمِس ناو محمد احسن، تہٕ بیٛاکھ احسن کیٛاہ چھُس؟ تخلص۔ 5 منٹن منٛز یی کلام پرنہٕ لولہٕ سان۔ درگاہ کِس سایس تل چھِ أسۍ وٕنکیٚس۔ چھُنہ ییٚتہِ پٮ۪ٹھ درگاہ یِوان اَتھِ؟ دِل سان گژھِ پرُن، ذہن گژھِ تھاوُن حٲضِر۔ اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وأصحاب سيدنا محمد وبارك وسلم عليه۔ مستحقن دین معافی، لغزشن دین معافی، غلطین دین معافی، خطاہن دین معافی۔ اسہِ کٔرِن عفو۔ امت مسلمہ ہس کٔرِن عفو۔ اللهم ألهمنا رشدا وأعذنا من شرور أنفسنا۔ اللهم اهدنا وسددنا۔ اللهم خر لنا واختر لنا۔ آمين۔ وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين۔ یہِ چھےٚ ٹایمَس یہِ گٔر، یوٗتاہ لیٹ چھا گوٚمُت؟ تی کوٚرُم عرض۔ راتھ اوس اَسہِ بیان اسلام آباد ٹاونس منٛز پُشوور۔ تَتہِ کوٚر مےٚ تقریباً 3، 3.5 گھنٹہٕ بیان قرآن مجیدس متعلق۔ آپ میں سے کئی جوانوں نے سنا ہوگا۔ یُس تَمہِ بیانُک مزید حصہٕ روٗد تَتہِ بیان، از کرو أسۍ یہِ مُکمل انشاءاللہ۔ تۄہہِ چھا سمجھ یِوان؟ دیکھو جوانو، ٹھیٖک چھُ، تُہۍ چھِو اعتقٲدۍ، کوئی شک نہیں ہے، ٹھیٖک چھُ۔ تُہۍ چھِو وَنان، اَسہِ چھُ حضور علیہ الصلوۃ والسلامَن سۭتۍ محبت، ٹھیٖک چھُ، کٕہٕنۍ شک چھُنہٕ۔ تُہۍ چھِو میلاد النبی منعقد کران، مناوان، ٹھیٖک چھُ۔ غلط چھُنہٕ کینٛہہ۔ تُہۍ چھِو اَستان گژھان، صحیح چھا؟ ٹھیٖک چھُ، غلط چھُنہٕ، یوٚتام شریعت کٮ۪ن حدوٗدن اندر اندر آسہِ، ٹھیٖک چھا؟ تُہۍ چھِو بُزرگن نِش، مَتٮ۪ن نِش، فقیٖرن نِش، درویشن نِش۔ ٹھیٖک چھُ۔ ناراض گٔژھۍزیو نہٕ۔ دیٖن چھا یُتُے؟ دیٖن چھا یُتُے؟ جواب دِیِو مےٚ۔ دیٖن چھا یُتُے؟ اکھ مثال دِمہٕ بہٕ تۄہہِ، اَکٕے مثال۔ یہِ چھا مُمکِن ییٚمۍ نہٕ قرآن زانٛہہ اَتھس کٮ۪تھ تُلُے، یہِ ہیٚکہِ عاشق ٲسِتھ؟ آپ فیصلہ کیجیے پلیز۔ نہ، کتھ کٔرِو۔ تُہۍ چھِو وٕچھان، تُہۍ چھِو ڈِبیٹ کران۔ تُہۍ کَمہِ سۭتۍ چھِو اعتقٲدۍ؟ دُکانَس پٮ۪ٹھ کَتھ کَرنہٕ سۭتۍ۔ معٲفی گژھِ مےٚ دِنۍ۔ تُہۍ کَمہِ سۭتۍ چھِو اعتقٲدۍ؟ سوشل میڈیاہَس پٮ۪ٹھ فتنہٕ تُلنہٕ سۭتۍ۔ معٲفی دیٖزیو مےٚ۔ تُہۍ کَمہِ سۭتۍ چھِو اعتقٲدۍ؟ ؤریَس منٛز اَکہِ لَٹہِ میٖلاد مَناونہٕ سۭتۍ۔ تلہٕ کَتھ کٔرِو۔ پانٛژن وقتن مسجد خٲلی کٕہٕنٛزٕ؟ غلط ما چھُس وَنان؟ مسجد منٛز آسہِ نہٕ امام صٲب کُنہِ ساتہٕ حٲضِر کینٛہہ، مجبوٗری کٲم آسٮ۪س۔ 20 نفر، 10 نفر چھِ مسجد منٛز آسان، کٕہٕنۍ چھُنہٕ ہٮ۪کان امامت کٔرِتھ، نمازِ زٕ رکعت یا ترٛےٚ رکعت یا ژور رکعت پرنٲوِتھ۔ یوٗت بے خبر کُس دیٖنہٕ نِش؟ آپ مجھے بتائیے، دیکھو نا، آپ میرے بھائی ہو، تۄہہِ چھُو مےٚ سۭتۍ کٲم، مےٚ چھُ تۄہہِ سۭتۍ کٲم۔ یاد تھٲیزیو، یُس لڑکہٕ اَسہِ نِش ژَلہِ تہِ نا، آج کل پرسوں آئے گا۔ یہِ چھُسو بہٕ کُنہِ بُنیادَس پٮ۪ٹھ وَنان، بُنیادَس پٮ۪ٹھ۔ ناراض گٔژھۍزیو نہٕ۔ ناراض گٔژھۍزیو نہٕ۔ آپ میں سے یہاں سے لے کر وہاں تک ایک جوان بھی ایسا نہیں ہے جس نے ابھی سنا ہو اعتقاد کس کو کہتے ہیں۔ ناراض گٔژھۍزیو نہٕ۔ آپ کو پتہ نہیں ہے۔ تۄہہِ چھُ پتہ میٖلاد منو، ختم شریف پوٚر، استان گٔے، بس یہِ چھُ اعتقاد۔ یہ غلط ہے بھائی۔ اعتقاد چھُ کانٛہہ ہاوان۔ تُہۍ چھِوا ییٚتہِ؟ تُہۍ کیٛاہ چھِو کران؟ تُہۍ چھِو تبصرٕ کران۔ نیرِ وۄنۍ ہُہ لڑکہٕ نٮ۪بر۔ ہے، أمۍ کیٛاہ پوٚر؟ بایا، ژٕ وَن أمۍ کیٛاہ پوٚر؟ ژٕ وَن، ژےٚ کیٛاہ پوٚرُتھ؟ ژٕ وَن، اَدٕ حظ، مےٚ پوٚر نہٕ کِہیٖنۍ۔ ژٕ چھُکھ بوزان فلٲنۍ صٲبُن واز، تٔتھۍ پٮ۪ٹھ کر عمل، ژےٚ کیٛاہ کوٚرُتھ؟ بہٕ ما حظ غلط وَنان؟ جوانو، تۄہہِ چھا توجہ؟ وٕچھِو سا، گُستٲخی دیٖزیو معٲفی، بے ریش کم جوان؟ ناراض گٔژھۍزیو نہٕ۔ گُستٲخی معاف، استانن پٮ۪ٹھ بے پردگی تہٕ بے شرمی ہُنٛد اظہار کٕہٕنٛزٕ کورِ کران؟ تلہٕ کتھ کٔرِو۔ یہی تو بتانا چاہتا ہوں آپ کو، سمجھانا چاہتا ہوں، سکھانا چاہتا ہوں، پڑھانا چاہتا ہوں کہ اسہِ کۭژاہ چھِ اصلٲحٕچ۔ بیٚیہِ نہٕ أکسٕے قدمس پٮ۪ٹھ، پرٛٮ۪تھ قدمس پٮ۪ٹھ۔ دیکھو نا، مےٚ کوٚر تۄہہِ پانے یورے عرض، بہٕ حظ چھُس راتہٕ پٮ۪ٹھ فاقے۔ فاقے مطلب گوٚو بتہٕ کھیوٚو نہٕ کینٛہہ۔ یوٗت سفر کٔرِتھ آے، ذہن کوتاہ آوُر آسہِ، 200 لڑکن سۭتۍ کوٚر تقریباً ملاقات۔ دۄن جاین گٔے تعزیتس۔ مغرب پوٚر مےٚ ییٚتہِ کمرس منٛز شالمور۔ تُہۍ چھِوا ییٚتہِ؟ ییٖژ تھکاوٹ ٲسِتھ بہٕ ممبرس کھسُن، تۄہہِ گوٚژھ نہٕ فٲیدٕ یُن کینٛہہ؟ گوٚژھو نا یُن؟ وٕچھِو، ہِشی کتھا میون یوت یِنس اگر نہٕ تۄہہِ فٲیدٕ آو۔ بالکل۔ تلہٕ کتھ کٔرِو، کانٛہہ کتھا گٔژھ تۄہہِ سمجھ یِنۍ، یتھ تُہۍ تھپھ کٔرِو، یتھ تُہۍ تھپھ کٔرِو۔ مےٚ کٔرِو تۄہہِ عرض، اگر یتھ کالنی منٛز أسۍ وٕنکٮ۪س چھِ، یہِ چھِ یِوان حبکس سۭتۍ، حبک شان پورہ، یتھ کالنی منٛز أسۍ وٕنکٮ۪س چھِ، 30 چوٗلہٕ آسنہٕ ییٚتہِ، 40 چھا؟ أسۍ تھاوو 100 قریب۔ ناراض گٔژھۍزیو نہٕ۔ 100 چوٗلو منٛز آسن زٕ یا ترٛےٚ اگر ٲسۍ یِم صبحٲے تلاوت آسن کران۔ بہٕ ما غلط وَنان؟ دیکھو، مےٚ چھُ حضوٗرن سۭتۍ محبت۔ یہِ محبت گوٚژھ مےٚ حضوٗرن ہُنٛد دۄہس 10 لٹہِ قرآن پھِرناوناوُن۔ کیازِ؟ اتھ منٛز چھِنہٕ تِمے کلمات یِم نبی پاکن ہٕنٛدۍ دہانہِ مبارک منٛز درٛاے۔ تُہۍ چھِوا ییٚتہِ؟ یِم تُہۍ لٔڑکہٕ چھِو نا ڈِبیٹ کران، بیٚیہِ چھِو پتہٕ کمنٹ کران، بیٚیہِ چھِو تبصرٕ کران، دھوکھس منٛز چھِو۔ بخدا چھِو دھوکھس منٛز۔ مےٚ ووٚن راتھ تہِ، صوفی بزرگ چھُ نٹ شلس منٛز کلام کران، یس سمجھ آو تہٕ ییٚمۍ تھپھ کٔر تہٕ تٔمۍ۔ مےٚ ووٚن راتھ تہِ، سۄچھِ صٲبن ووٚن: عشقہٕ دٔریاوس کوٗتاہ شور، سُے بوزِ یُس گژھِ تور۔ سبحان اللہ۔ بٕتھِ یُس مصرٕ چھُ، أتھۍ پٮ۪ٹھ کٔرِو غور۔ دوٚپُن، ہا سۄچھِ کرٛالو پننُے پان سنبھالو، ہا سۄچھِ کرٛالو پننُے پان سنبھالو، باوُن گژھِ یو سہل۔ وٕچھِو، بہٕ دِمہٕ تۄہہِ ییٚتٮ۪ن اکھ کتھ، یہِ لگِوٕ بکار۔ تۄہہِ چھُو کانٛہہ مُشکِلات یِوان، تُہۍ کس دوران؟ تُہۍ چھِو گژھان پیٖرس تہِ، کتہِ چھِو گژھان؟ تُہۍ چھِو گژھان مولویس۔ وجہ چھُ، از بنیو پرٛٮ۪تھ کانٛہہ مولوی پیٖر۔ پانہٕ ٲسۍتن سُہ بے پیٖرٕے، مگر تۄہہِ چھُو پیٖر بنیومُت۔ ناراض گٔژھۍزیو نہٕ۔ تُہۍ چھِوا ییٚتہِ؟ دۄیہِ خٲر حض، دۄیہِ خٲر، دۄیہِ خٲر حض، دۄیہِ خٲر، دۄیہِ خٲر حض، دۄیہِ خٲر۔ ناراض گٔژھۍزِ نہٕ۔ اگر ژٕ پانہٕ راتھ کیُتھ بے وضو، بہٕ چھُسے وَنان، بے وضو وۄتھکھ، بے وضو بیٚہکھ 5 مِنٹن، بے وضوٕے وَنکھ تٔمِس مٲلِکس تہٕ خٲلِقس، دَپس، بٔے کمزور چھُس۔ میانہِ خۄدایا، ژٕ چھُکھ مےٚ خٲلِق، مٲلِک، رحمان تہٕ رحیٖم، مےٚ کر حل۔ پتہٕ وٕچھ زِ مولوی سُنٛد تعویٖذ کرِ اثر کِنہٕ پنُن دُعا کرِ اثر۔ نعرہ تکبیر۔ ییٚتہِ چھُو؟ مےٚ چھُنہٕ تۄہہِ مولوی صٲبس نِش دوٗر کرٕنۍ۔ مےٚ چھُو تۄہہِ مَلَس نِش دوٗر کَرٕنۍ۔ تۄہہِ چھا کَتھ سَمٕجھ یِوان؟ تھاو نظر، ژٕ وَنَکھ مےٚ دُعا کَر، وَنکھا؟ تُہۍ جوان چھِو تیٖژ قدٕر کَران اَسہِ۔ میں سمجھتا ہوں، میں جانتا ہوں، میں محسوس کرتا ہوں۔ تُہۍ چھِو دَپان پھٹ گژھِ أمۍ سُنٛد دُعا قبوٗل۔ اگر 1 کرور رۄپیہِ مولویَس دِکھ نا پرٛٮ۪تھ دۄہ، مولوی دٔپِتھ چھُسے بہٕ مَلہٕ وَنان، 1 کرور دِہَس پرٛٮ۪تھ دۄہ، تیٚلہِ تہِ کَری نہٕ دِلہٕ دُعا کینٛہہ۔ دَگہِ سان چھَنہٕ کَتھٕے۔ وۄنۍ اگر دِلہٕ تہِ کَری دُعا، دَگہِ سان کَری نہٕ کینٛہہ۔ مگر اگر ژٕ پانہٕ کرکھ نا پانس دعا۔ جوانو، پوٚز ؤنۍزیو، یہِ غلطی چھا تۄہہِ منٛز؟ دعا کرُن چھُوا تۄہہِ ترٛوومُت؟ تُہۍ مہٕ دٔپِو، أسۍ چھِ گۄناہ گار، سون کتہِ مانہِ؟ چونُے مانہِ۔ امام احمد رضا حنفی قادری رحمہ اللہ ہن چھِ لیچھمٕژ جامع الاحادیث۔ تتھ منٛز چھُ مےٚ حدیث پوٚرمُت۔ حدیثُک مفہوم چھُ، فرماوان جناب رسول اللہ، ییٚلہِ کامل مومن، پاک باز، متقی، پارسا، فرما بردار، مطیع، متبع چھُ دعا کران، خداے چھُ فرماوان جبریل امیٖنس، أمِس مہٕ دِ تانۍ، أمِس مہٕ دِ تانۍ، أمِس مہٕ دِ تانۍ۔ خدایا، کیازِ؟ فرماوان، أمۍ سٕنٛز آواز چھِ مےٚ پسند لگان۔ أمِس دِ منٛگنَے، أمۍ سُنٛد یہِ منٛگُن تھاوٕ بہٕ جمع کٔرِتھ۔ تَمے ییٚلہِ دُعا کَرَن وول قیامتُک دۄہ جمع گژھِ، کھڑا گژھِ، ییٚلہِ أمِس دۄیہِ خٲرَن ہُنٛد اجر یی تَتہِ دِنہٕ، یعنی أمِس زَن آسہِ نیٚچوِس تکلیٖف، أمۍ آسہِ موٚنگمُت دۄہس تہٕ راتَس نیٚچوِ سٕنٛدِ خٲطرٕ شِفا، تٔمِس آسہِ نہٕ شِفا بَنیومُت کینٛہہ، یہِ آسہِ گوٚمُت نعوذ باللہ نااُمید۔ نہ، نہ، نااُمید چھُنہٕ گژھُن کینٛہہ۔ ییٚلہِ یہِ قیامتُک دۄہ کھڑا گژھِ، پتہٕ وٕچھِ پننٮ۪ن دۄیہِ خٲرن ہُنٛد اجر۔ یہِ دپہِ تتہِ، خدایا، یِم دعا تتہِ کریتھم قبول، واے، تِم کیازِ گٔیے قبول؟ تِمن ہُنٛد اجر تہِ کیازِ میلیو نہٕ ییٚتی؟ گۄڈنِچ کتھ، چوٗنٛکہِ مےٚ اوس نہٕ پتہ بہٕ کرٕ یہِ کتھ تۄہہِ سۭتۍ۔ گۄڈنِچ کتھ، تۄہہِ جوانن، تۄہہِ پننٮ۪ن لۄکٹٮ۪ن باین، تۄہہِ جگر گوشن، مٲلِس ٲسِو نہٕ تیٖتۍ ٹٲٹھۍ ییٖتۍ اویس قادریَس چھِو۔ تہِ پرٛژھِو کٲنٛسہِ مردِ حقس۔ تہِ پرٛژھِو کٲنٛسہِ مردِ حقس۔ ناراض گٔژھۍزیو نہٕ، جب جوان آتے ہیں نا میرے پاس، وۄنۍ وَنہٕ نہٕ بہٕ، یہِ چھُ گژھان سِرَس وۄتھان پردٕ۔ کتھ بوٗزِو۔ یہِ کتھ بوٗزوٕ تۄہہِ، یہِ غلطی چھِ تۄہہِ منٛز ٲسمٕژ، پانہٕ نہٕ دُعا کران۔ دُعہُک تعلق کٔرِو قٲیِم کس سۭتۍ؟ خۄدایس سۭتۍ۔ دُعہُک تعلق۔ دۄن ژۄن حدیثن ہُنٛد رلٲوِتھ مفہوم کرٕ بہٕ تۄہہِ عرض۔ یہِ چھُ تبیان القرآنس منٛز مےٚ گۄڈٕنٮ۪تھ پوٚرمُت، پتہٕ پوٚر مےٚ بے شمار مقاماتن پٮ۪ٹھ۔ گۄڈٕنٮ۪تھ چھُ مےٚ یہِ تبیان القرآنس منٛز پوٚرمُت۔ أتھۍ منٛز پیوٚم یاد، نہیں چھوڑو۔ یُس اِنسان دعا کرِ، یا میلہِ أمِس تہِ یہِ أمۍ موٚنٛگ، گوٚو قبوٗل۔ اگر نہٕ تہِ میلہِ یہِ أمۍ موٚنٛگ، تیٚلہِ بنٮ۪س امہِ دعا بدلہٕ گۄنہس مغفرت۔ تیٚلہِ تہِ کیٛاہ گوٚو؟ قبوٗل۔ اگر نہٕ تہِ میلیوس یہِ موٚنگُن، اگر نہٕ گۄناہس تہِ مغفرت میلیوس، تیٚلہِ تہِ آسہِ أمِس یِون وول مُصیبت، اَمہِ دُعا بدلہٕ ٹلٮ۪س سُہ مُصیبت۔ تیٚلہِ تہِ کیٛاہ گوٚو؟ اگر نہٕ تہِ میلیوس یہِ موٚنگُن، اگر نہٕ گۄناہس مغفرت تہِ بنیوس، اگر نہٕ مُصیبت یِون وول تہِ ٹوٚلُس، تیٚلہِ تہِ چھُس خۄداے اَمہِ دۄیہِ خٲرُک اجر تھاوان جمع کٔرِتھ، پیکیج قیامتُک دۄہ دِیَس۔ دٔپِو، بہر صوٗرت چھُ دُعا گژھان قبوٗل، سِواے نہٕ زٕ دُعا۔ کٔژ؟ یہِ تہِ چھُ حدیثکُے مفہوٗم۔ نمبر 1، قطع رحمی، رشتہٕ ژٹنُک دُعا، یہِ چھُنہٕ قبوٗل گژھان۔ نمبر 2، گۄنہُک دُعا۔ کمیُک؟ اور ترٛیٚیِم بوٗزِو بیٚیِس حدیثس منٛز، مسلمُک، اربعین نوویَس منٛز تہِ، ریاض الصالحینس منٛز تہِ، مسلمس منٛز تہِ، ترٛیٚیِم، ییٚمِس جسم آسہِ بنیومُت حرام غذا سۭتۍ، تٔمۍ سُنٛد دُعا تہِ چھُنہٕ قبوٗل گژھان کینٛہہ۔ یاد رکھیے گا، ییٚمۍ سُنٛد جسم آسہِ بنیومُت حرام غذا سۭتۍ، تٔمۍ سُنٛد دُعا گژھِ نہٕ قبوٗل کینٛہہ۔ تھوٚوا یاد؟ تھوٚوا یاد؟ دُعہُک تعلق کٔرِو قٲیِم کس سۭتۍ؟ تہٕ یِیِو اورٕ واپس۔ بہٕ اوسُس تۄہہِ عرض کران، ہر رنگس منٛز چھِ أسۍ دیٖن نِشہِ دوٗر۔ میون مِشن، میٲنۍ فِکر، ٹھیٖک چھا؟ یہِ کیٛاہ چھُ؟ یہِ چھُ یُتُے۔ اے زبٲنۍ مہٕ ون نبی چھُ حیات۔ تیُتھ بن۔ تیُتھ۔ یِمن چشمن منٛز تھاو تیُتھ حیا، تِژھ شرم، تِژھ پٲکی۔ یہِ دِل تھاو تیُتھ پاک، کردار، رفتار، گفتار، زبان کھولکھ تہٕ پزر، کنو بوزکھ تہٕ پزر۔ جٲیزٕے یوت، ناجٲیز نہٕ۔ حلالٕے یوت، حرام نہٕ۔ چشمو وٕچھکھ تہٕ حلال، جٲیزٕے یوت، ناجٲیز تہٕ حرام نہٕ۔ قدم تُلکھ تہٕ جٲیزس کُن، حلالس کُن۔ اتھٕ تُلکھ تہٕ رٕژرس کُن۔ پککھ تہٕ رٕژرس کُن۔ ییٚلہِ ژٕ سر تا پا سنت کِس رنگس منٛز، قرآن کِس رنگس منٛز، حدیث کِس رنگس منٛز، نبی سٕنٛدِس کردار کِس رنگس منٛز رنگنہٕ یِکھ، تجھے پھر کہنا نہیں ہے، مصطفیٰ حیات ہے، کہنا نہیں ہے لوگو، جوانو، کہنا نہیں ہے، پھر مصطفیٰ کو دیکھنا ہے۔ تۄہہِ ما کھٔژ نِندٕر؟ تیُتھ چھُ۔ اوکُن چھا زانٛہہ ہٮ۪س لوٚگمُت؟ ترا کتھ کٔرۍتو۔ جواب دِیِو۔ تھٲیِو وۄنۍ نظر، تُہۍ چھِو دَپان أسۍ حض چھِ پَران۔ کیٛاہ چھُکھ پَران؟ دیٖنیات، اِسلامیات۔ کیٛاہ چھُکھ پَران؟ اختلافیات۔ کیٛاہ چھُکھ پَران؟ کمپیریٹِو سٹڈی کران۔ کیٛاہ چھُکھ پَران؟ فقہ پَران۔ تُہۍ چھِوا ییٚتہِ؟ سُہ ہیٚکہِ نہٕ پٔرتھٕے کینٛہہ، ییٚمۍ نہٕ قرآن آسہِ پوٚرمُت۔ ییٚلہِ وۄنۍ پَرِ، تیٚلہِ چَلہِ۔ تھٲیزیو یاد، تیٚلہِ چلہِ۔ بُنیاد کیٛاہ چھُ؟ منبع کیٛاہ؟ مصدر کیٛاہ؟ مبدا کیٛاہ؟ تۄہہِ چھا سمجھ یِوان؟ اتھ قرآنس نِش کوتاہ أسۍ دوٗر؟ ناراض گٔژھۍزیو نہٕ، اگر أسۍ پننیو مجالسو منٛزٕ شین اللہ پرن والیو منٛزٕ پرٛٮ۪تھ مجلس منٛز جوان تُلوکھ تھوٚد، ؤنِو کٔمِس چھُ صحیح قرآن تگان پرُن؟ ؤنِو، بے عزت گژھو نا أسۍ؟ تلہ کتھ کٔرِو۔ تمے چھُس بہٕ جوانن ونان، مےٚ مہ کر اتھس مۄنۍ۔ مےٚ مہ تُل بوٗٹھ، مہ سا دِ میون ناو نارٕ، مہ وَن قدم بڑاو۔ یہِ بہٕ وَنان چھُسَے تی کر۔ تُہۍ چھِوا ییٚتہِ کِنہٕ نہ؟ مےٚ چھِنہٕ تعریٖف ضروٗرتھٕے۔ اُلٹ چھُسو بہٕ وَنان، کٔرِو لیکھٕ، کٔرِو وُہو۔ مگر تی کٔرِو، یہِ بہٕ ژےٚ وَنان چھُس۔ پانَس خٲطرٕ کٔرِو تی۔ سمجھ چھا یِوان؟ قرآن۔ ؤنِو بڑِ۔ قرآن۔ یۄس مےٚ آیتِ مبارکہ تۄہہِ برونٛٹھ کنہِ پٔر، ییٚمِس امِچ وضاحت تفسیر آسہِ بوزُن، سُہ بوزِ راتٕکۍ 3.5 گھنٹہٕ۔ ٹھیٖک چھا؟ بیٚیہِ یُس مےٚ اتھ منٛز حدیث پاک پوٚر بروایت فاروق اعظم رضی اللہ عنہ، امِچ وضاحت تہِ بوزِ سُہ راتہٕ کِس بیانس منٛز۔ أسۍ پکو برونٛٹھ۔ گۄڈٕنٮ۪تھ چھُس بہٕ تۄہہِ یژھان ہٮ۪س دیُن۔ گۄڈٕنٮ۪تھ۔ وارٕ بوٗزِو۔ گۄڈٕنٮ۪تھ چھُس بہٕ یژھان ہٮ۪س دیُن۔ أسۍ کیٛاہ حظ ناوٕ کِنۍ؟ اہل الحدیث کیٛاہ حظ ناوٕ کِنۍ؟ دیوبندی حضرات کیٛاہ حظ ناوٕ کِنۍ؟ جماعت اسلامی حضرات کیٛاہ حظ ناوٕ کِنۍ؟ أسۍ کیٛاہ ناوٕ کِنۍ؟ کتھ سمجھزیو، کتھ سمجھزیو۔ یہِ کیٛاہ وجہ؟ سون مقدس کتاب چھُ قرآن۔ بہٕ کیٛاہ وَنہٕ، یہِ سمجھزیو۔ سٲنۍ مقدس کتاب کیٛاہ چھُ؟ حدیث کَمہِ منٛز درٛاو؟ سنت کَمہِ منٛز درٛاو؟ فقہ کَمہِ منٛز درٛاو؟ تمام علوم کمہِ منٛز درٛاے؟ ییٚتہِ چھِوا؟ یہِ کیٛاہ وجہ چھُ؟ بہٕ کرٕ تۄہہِ اکھ سوال۔ یہِ کیٛاہ وجہ؟ اَسہِ چھُ قرآنس پٮ۪ٹھ ایمان۔ ایمان ٲسِتھ چھِنہٕ أسۍ قرآن کٮ۪ن احکامن پٮ۪ٹھ عمل کران کینٛہہ، تلاوت نہٕ کران کینٛہہ، قرآنس نزدیٖک نہٕ گژھان کینٛہہ۔ تہٕ یہِ کیٛاہ وجہ چھُ؟ کفار ٲسۍ قرآن بوٗزِتھ ایمان اَنان۔ کیٛاہ وجہ چھُ؟ اگر جوان یی نا کتھ نزدیٖک، ابتدا چھُ کرُن تلاوت پٮ۪ٹھ۔ کتہِ پٮ۪ٹھ؟ تلاوت پٮ۪ٹھ۔ ابتدا چھُ کرُن اتے پٮ۪ٹھ۔ ییٚلہِ جوان یی نا قرآنس، نتیجہٕ نیرِ، وقت واتہِ، اکھ گژھن تمام بُرٲیی اسہِ منٛز دوٗر۔ بیٚیہِ صحیح دیٖن اَسہِ سمجھ۔ بیٚیہِ بنو أسۍ یک۔ کیٛاہ بنو؟ یہوے چھُ وجہ شیخ الاسلام پروفیسر ڈاکٹر محمد طاہر القادری صٲبن تھوٚو پننِس تحریکس ناو تحریک منہاج القرآن۔ منہاج القرآن۔ The biographical man of the century is Sheikh-ul-Islam Professor Doctor Muhammad Tahir-ul-Qadri. ییٚمِس فرسٹ ایئرس منٛز دستگیٖر ونہِ پیٖر چھُ ہُہ کیٛاہ؟ ییٚمِس فرسٹ ایئرس منٛز دستگیٖر ونہِ ہُہ چھُ پیٖر۔ الله أكبر، الله أكبر. تحریک منہاج القرآن، قرآنُک طریقہٕ۔ کمیُک؟ بوٗزِو، گۄڈٕنٮ۪تھ بوٗزِو تُہۍ یِہوٚے کتھ اکھ۔ ییٚلہِ جنگِ بدرس منٛز کفار آیہِ قٲد کرنہٕ، کتھ منٛز؟ کم آیہِ قٲد کرنہٕ؟ حضرت جبیر بن مطعم رضی اللہ تعالیٰ عنہ، تِم چھِ پانے فرماوان، پر سا تفسیر الجامع لاحکام القرآن، یعنی تفسیر قرطبی، 800 ؤری برونٛٹھ۔ جبیر بن مطعم رضی اللہ عنہ پانے فرماوان، بہٕ آوُس مدینہ پاک، یِم قٲدی مۄکلاونہٕ خٲطرٕ۔ کیازِ جبیر بن مطعمن اوس نہٕ اوٚتام ایمان اوٚنمُت۔ یہِ بنیو پتہٕ صحابی۔ یہِ کمن آو مۄکلاونہٕ؟ مۄکلاونہٕ خٲطرٕ کمن آو یہِ؟ تِم کیٛاہ چھِ آمٕتۍ کرنہٕ؟ قٲد۔ ییٚلہِ مدینہ پاک ووت، تمہِ ساتہٕ اوس چون تہٕ میون نبی شام نماز پران۔ کۄس نماز؟ تلہ جِنس دِ پھۄکھ، سورُے قرآن پرُس، ژٔلنٕے۔ ناراض گٔژھۍ زِ نہٕ، معٲفی دیٖزِ خۄدایا، مےٚ چھِ یِم سمجھاوٕنۍ ضروٗری۔ تلہ مےٚ برونٛٹھ کَنۍ گژھِ تہِ جِن کھڑا۔ ییٚمِس تصرُف آسہِ تہِ، تلہ سُہ گژھِ نہٕ حٲضِر مےٚ برونٛٹھ کَنۍ۔ یہِ کیٛاہ چھُ؟ یِم چھِ پتہ کیٛازِ ووٚنُے بے شک لالن؟ یِمن اوس برادر سٕنٛزِ خاندارنہِ۔ یُس ہے بہٕ زانہٕ نہٕ، بہٕ زانہٕ نہٕ، بہٕ گوس تہِ توٚت، بیوٗٹھُس تہِ تَتٮ۪ن۔ دوٚپُکھ، "نہ حض، أمِس چھُ گژھان حٲضِر، مےٚ تھی گوٚو نہٕ زانٛہہ حٲضِر۔" کیٛاہ چھُ أتھی؟ دَپُس، گوٚوا زانٛہہ أمِس تھی حٲضِر؟ ییٚتہِ چھِوا کِنہٕ نہ؟ تۄہہِ کھٔژوٕ نِندٕر؟ بہٕ چھُس وَنان تۄہہِ، تُہۍ کَتہِ چھِو؟ تۄہہِ چھُو کَتھٕ بکواسٕے یوت، بیٚیہِ نہٕ؟ سُہ تہِ بکواس چھُو تُہۍ کَران بیٚیِس خلاف۔ پَنٕنۍ جوٲنی چھُو راوراوان۔ اَمہِ منٛز نیٖرِو نٮ۪بر۔ چھُو دھوکہٕ۔ چھُ دھوکہٕ۔ نبی صٲب کیٛاہ پران؟ اتھ منٛز چھِ یِم پران، "والطور وكتاب مسطور في رق منشور والبيت المعمور والسقف المرفوع والبحر المسجور۔" 27 ہِمہِ پارِ منٛز سورۃ الطور۔ سورۃ الطور۔ یِہوٚے چھُ نبی لولاک شام نمازِ منٛز پران۔ مسجدِ نٮ۪بر چھِ نبی صٲبنہِ قراتٕچ آواز واتان۔ جبیر بن مطعم پانے کران بیان، دپان، بہٕ آیوس کٲفِر آزاد کرناونہٕ خٲطرٕ، قٲدٕ منٛزٕ یلہٕ تراوناونہٕ خٲطرٕ۔ مسجد نبویس نٮ۪بر ییٚلہِ ووتُس، اتہِ وُچھُم تاجدارِ مدنی شام نمازِ منٛز سورہ طور پران، نٮ۪برٕ کنہِ بوٗزُم نبی سٕنٛز قرات۔ ییٚلہِ قرات بوٗزُم، نبی لولاک ییٚلہِ یتھ آیتس پٮ۪ٹھ ووت، "إن عذاب ربك لواقع ما له من دافع۔" ییٚلہِ آقا یِم آیتہٕ پرِ، فرماوان، میٲنِس دِلس پٮ۪ٹھ گوٚو یوٗت اثر، یوٗت اثر۔ بہٕ چھُسو لفظ پران، مےٚ چھُ برونٛٹھ کنہِ آسان لفظ، بہٕ چھُس نہٕ غلوٗ کران کینٛہہ، افراط و تفریط کران کینٛہہ۔ یہِ بہٕ پرٕ تی ونہٕ۔ فرماوان، مےٚ باسیو دِل نیرِم سیٖنہٕ منٛزٕے نٮ۪بر، تیوٗت گوم دِلس اثر، خوف گوم یوٗتاہ۔ ییٚلہِ نبی لولاکو نماز مۄکلٲو ادا کٔرِتھ، بہٕ گوس نبی لولاکس برونٛٹھ کُن تہٕ نبی بس کلمہٕ ونُم، کلمہٕ ونُم، کلمہٕ ونُم۔ شبیرہ وارے چھُکو؟ یہِ شبیر ناو۔ شبیر صٲب زانن بہٕ، کُس ؤری اوس؟ یہِ کٔمۍ ووٚن 8 س منٛز؟ عبدالمجیدن۔ 8 س منٛز زانن بہٕ شبیر۔ یہِ چھُ تَنہٕ تہِ یُتھُے تہٕ اَز تہِ یُتھُے۔ تَلہٕ سا وَن کیٛازِ؟ سیوٚدُے آس۔ وُچھ سا، نہ چھُ أمِس حسد، نہ چھُس بغض، نہ چھُس کینہٕ، نہ چھُ بے حیا، نہ بے شرم، نہ بد نظر۔ یہِ بُڑِ نہٕ زٕہٕنۍ۔ شبیرس حض۔ اللہ اکبر۔ کٲفِر کیٛاہ ٲسۍ قرآن بوٗزِتھ اَنان؟ أسۍ کۭتیٛاہ ناکارٕ، أسۍ کۭتیٛاہ نالایق۔ ہاں؟ أسۍ کۭتیٛاہ گِریمٕتۍ۔ اَسہِ چھِ گرس منٛز قرآن۔ أسۍ چھِ تِم پرٲنی۔ بیٚیہِ کران ڈِبیٹ۔ ہُہ چھُ غلط۔ ہُہ چھُ صحیح۔ ارے ہوتا ہے کون تو؟ ژٕ کُس چھُکھ؟ چٲنۍ چھَنہٕ کَتھٕے، وارٕ بوز یہِ کَتھ وَنَے بہٕ۔ بہٕ وَنَے کَتھ۔ چٲنۍ چھَنہٕ کَتھٕے۔ کُنہِ محلہٕ مسجد ہٕنٛدِس اِمام صٲبٕنۍ تہٕ کُنہِ جامع کِس خطیٖب صٲبٕنۍ چھَنہٕ کَتھٕے۔ کٲنٛسہِ فٲضِل، عٲلِم، مُفتی، محدث سٕنٛز چھَنہٕ کَتھٕے۔ کَتھ بوٗزِو، یہِ تھٲوۍزِیو کَتھ یاد، اصوٗلٕچ کَتھ۔ کٲنٛسہِ مُفکِر، محقق، مُدقِق، مُفسِر، محدث، مُجتہِد، فقیہ سٕنٛز چھَنہٕ کَتھٕے۔ اور یِم گٔے مُفسِریٖن، مُحدِّثیٖن، علماء، فقہاء، مُجتہِدیٖن۔ ان کا مقام بہت بلند ہے، لیکن ان کی بات ہی نہیں ہے۔ کیا یِہٕنٛز گٔیہِ کتھا؟ صحابہٕ صٲب تہِ ہٮ۪کن نہٕ یہِ فٲصلہٕ کٔرِتھ۔ سُنو، اولیاء اللہ ہٮ۪کن نہٕ یہِ فٲصلہٕ کٔرِتھ۔ کیٛاہ؟ نبی صٲبس چھُ پٔتۍ کِنۍ پران منافق نماز۔ نبی صٲب چھِس نہٕ وننٕے نٮ۪بر نیر۔ ہو، یِنہٕ کتھ راوراوِو۔ نبی چھُنہٕ أمِس فرماوٲنی، اکُے نہٕ، واریاہ۔ ٹٲٹھِس نبیَس ٲس نا پتہ یِم چھِ منافق؟ پوچھو میرے مصطفیٰ سے، تاج نبی منافقین مسجد۔ إن المنافقین فی الدرک الأسفل من النار۔ ابو جہل دزِ پٮ۪ٹھ کَنہِ، منافق دزِ تَل کَنہِ۔ تِم منافق پرن مسجد منٛز نماز۔ یہِ چھُنا حدیث؟ کٕژاہ لٹہِ چھُ بوٗزمُت بُخاریَس منٛز؟ حدیث چھُنا یہِ؟ إنی أراکم من وراء ظہری یا خلف ظہری۔ حضوٗر فرماوان، بہٕ چھُسو تۄہہِ پُشتِ مبارک پٔتۍ کِنۍ وُچھان۔ فرمووُکھ نا؟ تَتھ منٛز فرمووُکھ نا، خشوع تہٕ خضوع ٲسِو تھاوان۔ خشوع کَمیُک حال؟ اَمیُک مطلب گوٚو، حضوٗرن کَمن پٮ۪ٹھ چھِ ٲسمٕژ نظر؟ یہِ اوسُکھ نا علم، اَتہِ چھُ منافق؟ وَن سا، فتوا کیٛازِ دِتُکھ نہٕ؟ اے، کتھ سمجھو، وَن سا۔ جواب دِ۔ کیٛازِ؟ تۄہہِ چھِو کتھ میٲنۍ سمجھ یِوان؟ توٚتام کٔڈِکھ نہٕ مسجد منٛزٕ نٮ۪بر کینٛہہ، یوٚتام نہٕ وحی آیہِ۔ یوٚتام نہٕ کیٛاہ آیہِ؟ وحی آیہِ۔ پیغمبرس منٛز چھُنہٕ کٲنٛسہِ ہُنٛد طاقت، یُس کٲنٛسہِ کلمہٕ گووَس وَنہِ، سُہ چھُ خٲرِج۔ بلکہِ وَنہٕ بہٕ، اَتھ برعکس چھُ اصوٗل، یہِ وَنَن وولُے چھُ خٲرِج۔ بے شک۔ تۄہہِ چھا کَتھ سمجھ یِوان؟ ژےٚ کۄس وحی آیہِ؟ گستاخِ رسول گوٚو یِہوے، یُس پیغمبر سٕنٛدِس منصبس تھپھ دِیہِ۔ کتھ چھے سمجھ یِوان؟ گستاخِ رسول چھُ یِہوے ملہٕ، ییٚمۍ ملن پننہِ شِکمہٕ خٲطرٕ نبی سٕنٛدِس منصبس تھپھ دِژ۔ کتھ سمجھ؟ بہٕ چھُس یہِ کتھ ونان تۄہہِ امنہٕ خٲطرٕ۔ کمہِ خٲطرٕ؟ تُہُنٛد طاقت چھُنہٕ، تۄہہِ جوانن ہُنٛد، تُہۍ کٔرِو کٲنٛسہِ پٮ۪ٹھ یہِ حض یہِ تبصرٕ۔ تُہۍ سٔنِو پننِس پانس۔ کتھ سٔنِو؟ پننِس پانس۔ بیٚیہِ کٔرِو ژٲر۔ کیٛاہ کٔرِو؟ ژٲر کٔرِو، وَتھ کُس چھُ ہاوان، کُس چھُ وَنان اَصلٕچ کَتھ۔ یہِ کٔرِو ژٲر۔ ییٚتہِ چھُ اَمیُک مطلبٕے گوٚو، بُزرگو، کٲفِر بنے کیٛاہ بوٗزِتھ مُسلمان؟ اَمیُک مطلب گوٚو، أسۍ کَمہِ نِش چھِ دوٗر؟ کیٛازِ اگر أسۍ قرآنَس نزدیٖک گژھو، تیٚلہِ آسہو نہٕ أسۍ بے نمٲزۍ، أسۍ آسہو نہٕ تیٚلہِ بے شرم، بے حیا، أسۍ آسہو نہٕ تیٚلہِ گۄناہَن منٛز غرق۔ اَسہِ کیٛاہ ترٛوو؟ قرآن۔ وَن مالیا، پوٚز ہا ؤنۍزِ، میانہِ کَنہِ چھُے خۄدا جوانا۔ أزیُک مول چھا سَنان نیٚچوِس قرآنِ مجیٖدس کِنہٕ اِنگلِشس؟ یہِ چھا سَنان أمِس قرآنِ مجیٖدس کِنہٕ ساینسس؟ یہِ چھا سَنان أمِس قرآنِ مجیٖدس کِنہٕ ہِسٹری؟ نہ، جواب دِ۔ نہ مول قرآنِ مجیٖدُک، نہ نیٚچُو قرآنِ مجیٖدُک۔ وۄنۍ یُس منبرس ژےٚ واعظ پرنہِ کھوٚتُے نا، سُہ نہٕ پانہٕ تِلاوت کرنٕے۔ تٔمِس نہٕ پتہٕے تِلاوت کیٛاہ گٔے۔ ہاں؟ عوامس کیٛاہ پرِ؟ نِنٛدٕر ما کھٔژوٕ؟ کٕژ ذِکِر آسہِ گژھان کٲیناتس منٛز۔ بے شمار۔ انسانٕے یوت نہٕ، جِن تہِ۔ چرِند تہِ، پرِند تہِ۔ تلہ کتھ کٔرِو۔ حضرت علی ین بوٗز اکہِ دۄہ میوزک۔ پننیو یِمو محبینو کوٚرُس عرض، حضرت وٕچھ حظ، یِم حظ کران غلط کٲم۔ فرمونکھ، بہٕ سنیوس کتھ تام چیٖزس، امہِ منٛز آے نیران اللہ پاک سُنٛد نامِ پاک۔ تمی چھُ جسم، چھُنہ جسم، جسمہٕ منٛز چھُ ساروی کھۄتہٕ زیادٕ ذِکر کران مس۔ مسس کیٛازِ واتنُک حُکم؟ یاد تھٲیزیو، خنزیٖر کٔژ گٔے، ہوٗن کٔژ گٔے، کھر کٔژ گٔے، یِمو ترٛیٚیو بغٲر چھُ کائناتٕچ درٛمنہٕ کانٕچ تہِ رۄب سٕنٛز ذِکِر کران۔ تۄہہِ نِش چھُنہٕ شاید سمجھی یِوان۔ سمجھ چھُوا یِوان؟ پرٛٮ۪تھ کانٛہہ چیٖز کران کٔمۍ سٕنٛز ذِکِر؟ بوزان کُس؟ کتھ حظ بوٗزِو، بوزان کُس؟ بوٗزِو حدیث۔ امہِ پتہٕ پکو أسۍ برونٛٹھ۔ أسۍ چھِ کران وٕنکٮ۪س کتھ، أسۍ مُسلمان ٲسِتھ نہٕ قرآنس نزدیٖک گژھان۔ کٲفِر ٲسِتھ قرآن بوٗزِتھ کیٛاہ بنان؟ گوٚو اَسہِ چھُنہٕ قرآن سمجھ آمُت۔ سمجھ کیٛاہ یی؟ أسۍ چھِنہٕ نزدیٖکٕے قرآنس۔ أسۍ ییٚلہِ نہٕ نزدیٖکٕے گٔے قرآنس۔ حدیث بوٗزِو سٲری۔ سٲرٕے ذِکِر کُس بوزان؟ وَن بَڑِ۔ چھُنہ؟ تسبیح کُس بوزان؟ حمد کُس بوزان؟ تہلیل کُس بوزان؟ بوز حدیث پاک۔ یہِ چھُ بخاریَس منٛز تہِ، مسلمس منٛز تہِ۔ روایت کران ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ فرماوان، فرمو جناب رسول اللہ، فرموکھ، ما أذن الله لشيء ما أذن لنبي حسن الصوت بالقرآن يجهر به. عالم ناسوتس منٛز، عالم ملکوتس منٛز، جنتس منٛز، جہنمس منٛز، ستن زمینن منٛز، ستن آسمانن منٛز، فرشتہٕ، جن، انسان، حیوان، چرند، پرند، درند، 18 ساسن عالمن منٛز ییٖژ تہِ ذِکِر چھِ گژھان، فرماوان نبی مولا بروایت ابو ہریرہ، خۄداے چھُنہٕ تیوٗت کَن تھاوان بوزنَس کٲنٛسے، یوٗت نبی سٕنٛدِس تِلاوتَس چھُ کَن تھاوان۔ حسن صوت، حسن صوت۔ لفظ بوٗزِو حدیثس منٛز۔ حسن صوت، یہِ رٕژ آواز۔ کٔمۍ سٕنٛز؟ وَن بَڑِ، کٔمۍ سٕنٛز؟ رٕژ آواز۔ تۄہہِ کھٔژوٕ اَصٕل پٲٹھۍ نیٚنٛدٕر؟ وارٕ بوٗزِو۔ اَتٮ۪تھ کَرٕ بہٕ اَکھ حدیث پاک عرض، تَمہِ پَتہٕ پَکو برونٛٹھ۔ ییٚتہِ دِژ مےٚ کِتابہِ نظر گاڑِ منٛزٕے، شالمور پٮ۪ٹھ یوٚت تام۔ مگر یُس میٹیٖریل مےٚ لیٖکھِتھ چھُ، سُہ چھُ یَتھ منٛز۔ یَتھ پٮ۪ٹھ کَرو کینٛہہ مِنٹ، چھُنہ ٹھیٖک؟ یَتھ منٛز چھِ احادیثٕے یوت۔ یہِ چھُ احیاء العلومس منٛز تہِ مےٚ پوٚرمُت یہِ حدیث پاک یُس بہٕ وۄنۍ پَرٕ۔ اَتھ چھُ کران حضرت انس رِوایت۔ وَن بَڑِ کُس؟ رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ حدیث کیٛاہ چھُ؟ تمام آوازو منٛز چھُ خۄدایس ناپسند آواز کنجرن تہٕ کنجرین ہٕنٛدِ گٮ۪ونٕچ۔ گوٚو یِہوے ہیٖرو ہیٖرویِن قٕصہٕ چھُنہ یہِ؟ یہِ آواز چھِ ساروی کھۄتہٕ ناپسند خۄدایس۔ کیٛاہ چھَس؟ ناپسند۔ کس؟ کَرکھا موبایل پَنُن اَمہِ نِش صاف؟ پوٚز وَن۔ نہ، دِلہٕ سۭتۍ کَر اِرادٕ۔ کَرکھا اَمہِ نِش احتیاط؟ انشاءاللہ۔ کیٛازِ یہِ آواز کَس ساروی کھۄتہٕ ناپسند؟ پروردگارس۔ دوٚیِم فرماوان، خۄدایس چھِ ساروی کھۄتہٕ زیادٕ آواز پسند قرآن پرن وٲلۍ سٕنٛدِ تلاوتٕچ آواز۔ کمِچ آواز؟ قرآن پرن وٲلۍ سٕنٛدِ تلاوتٕچ۔ کروا؟ وٕچھِو، ژورن جاین۔ کٔژن؟ راتھ پٔرۍ مےٚ تِم ژۄشوے قرآن مجیدٕکۍ مقام۔ سورہ بقرہس منٛز زٕ مقام، آل عمرانس منٛز اکھ مقام، سورۃ الجمعہس منٛز اکھ مقام۔ ژۄشوٕنی مقامن پٮ۪ٹھ چھِ نبی صٲبنہِ ذِمہٕ دٲری آمژٕ بیان کرنہٕ، ژور ذِمہٕ دٲری۔ گۄڈٕنِچ چھِ آمٕژ ژۄشوٕنی مقاماتن پٮ۪ٹھ بیان کرنہٕ، يتلو عليهم آياته، يتلو عليهم آياتك، يتلو عليكم آياتنا، يتلو عليهم آياته۔ یِم چھِ ژورن جاین، یعنی تلاوتِ قرآن، تلاوتِ قرآن، تلاوتِ قرآن، تلاوتِ قرآن۔